ⴰⵣⵓⵍ ⴷ ⵎⵔⵃⴱⴰ ⵉⵙⵙⵓⵏ ⵙ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵢⵉⴹ ⴰⴷ ⵣⵉ ⵜⵜⵍⴼⴰⵣⴰ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ, ⵏⵙⵜⴼⵍ ⵉ ⵓⵎⵓⴳⴳⵉⴷ ⴰ ⵙ ⵢⴰⵜ ⵙⵏⴰⵜ ⵏ ⵜⵏⵇⵇⴰⴹ ⴷⵉⴳⵙⵏ ⴷ ⵏⵉⵡⵉ. ⵜⴰⵔⴱⵉⵄⵜ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵉⵙⵎⵙⵉⵜⵏ ⵜⵊⵎⵄ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⴷⴷⵓ ⵏ ⵜⵔⵉⵙⵜ ⵏ ⵓⵅⴰⵜⴰⵔ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ, ⵉⵜⵜⵓⵎⵙⴰⵙⴰ ⵅⴼ ⵍⵎⵉⵣⴰⵏⵉⵢⴰ ⴷ ⵓⵄⴰⵡⴷ ⵓⵔⴰⵄⴰ ⴳ ⵢⵉⴳⵔ ⵏ ⵉⵙⵎⵙⵉⵜⵏ ⵏⵖⴷ ⵍⵉⵙⵜⵉⵜⵎⴰⵔ. ⵢⵓⴽⵣ ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ ⵏ ⵓⴷⵡⵡⴰⵔ ⵏ ⴱⵍⵍⵓⵟⴰ ⵢ ⵡⴰⵣⵣⴰⵏ ⵉ ⵓⵙⵙⵏⵛⵔ ⵏ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ ⵏ ⵉⵏⴱⴳⴰⵡⵏ ⵉⵜⵜⵓⵙⵄⴰⵡⴰⵏ ⵉ ⵓⵙⴳⵎⵉ ⵏ ⵜⵎⴰⵍⵍⴰⵢⵜ ⵢ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ. ⵜⴰⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵜⵉⵣⴰⵜ ⵜⴳⴰ ⵢⴰⵜ ⵜⵎⵖⵔⴰ ⵏ ⴽⵍⴰⵙⵉⴽⵉⵢⴰⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ, ⵜⴰⵎⵖⵔⴰ ⵉⵃⵢⴰ ⵓⵏⴰⵥⵓⵕ ⵄⴱⴷ ⵍⵡⴰⵃⴷ ⵃⵊⵊⴰⵡⵉ ⴷ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏⵏⵙ. ⵎⵔⵃⴱⴰ ⵉⵙⵙⵓⵏ ⵜⵉⴽⴽⵍⵜ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ. ⵜⵏⵏⴰ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵏ ⵚⵚⴰⵃⵜ ⵎⴰⵙ ⵓⵔ ⵜⵜⵓⵣⵎⵎⵉⵎ ⴰⵡⴷ ⵢⵓⵡⵜ ⵍⵃⴰⵍⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⴹⵓⵏⵜ ⵏ ⵉⴱⵓⵍⴰ ⵢ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ. ⴰⵄⵍⴰⵎ ⵉⴼⴼⵖ ⴷ ⴹⴰⵕⵜ ⵏ ⵎⴰⵢⴷ ⵜⴼⵔⴰ ⵍⵃⴰⵍⵜ ⵏ ⵢⴰⵏ ⵓⵄⵔⵔⵉⵎ ⵣⵉ ⵖⵉⵏⵢⴰ ⴷ ⵢⵓⵙⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵛⵎⵎⵍ ⵜⵉⵖⵓⵔⵉ ⵏⵏⵙ ⵢ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ. ⴰⵄⵔⵔⵉⵎ ⴰⴷ ⵜⵓⵎⵥ ⵜ ⵜⴰⵡⵍⴰ, ⵎⴰⵛⴰ ⴹⴰⵕⵜ ⵍⵃⴰⵍⵜ ⵉⴹⵀⵔ ⵉⵙ ⴷ ⴰⵎⵥ ⴷⵉⴳⵙ ⵛⴰ ⵏ ⵉⵖⵏⵛⴰⵛ ⵢⴰⴹⵏ ⴰⵙ ⵉⴳⴰⵏ ⵜⴰⵡⵍⴰ. ⵉⵖⵏⵛⴰⵛ ⵅⴼ ⵏⵏⴰⵏ ⵉⵏⴱⴱⴰⴹⵏ ⵏ ⵚⵚⴰⵃⵜ ⵓⵔ ⵉⵣⴷⵉⵢ ⵙ ⵜⵎⴰⴹⵓⵏⵜ ⵏ ⵉⴱⵓⵍⴰ. ⴰⵔ ⵜⵄⵍⴰⵎ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵎⴰⵙ ⵇⵇⵏⵏ ⴰⴷ ⵜⵅⴱⴱⵔ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵙ ⵛⴰ ⵏ ⵓⵎⴰⵢⵏⵓ ⵎⵛ ⵉⴷⴷⴰ ⴰⴷ ⵉⴹⵀⵔ ⵢ ⵛⴰ ⵏⴷⴰ. ⵉⵜⵜⵓⵙⵖⵉⵎⴰ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵢ ⵕⵕⴱⴰⴹ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵉⵙⵎⵙⵉⵜⵏ ⵏⵖⴷ ⵍⵉⵙⵜⵉⵜⵎⴰⵔ, ⴰⴳⵔⴰⵡ ⵢⵓⵙⵉ ⵕⵕⴰⵢⵙ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵙⵙⵢⴷ ⵄⴱⴷ ⵍⵉⵍⴰⵀ ⴱⵏⴽⵉⵔⴰⵏ. ⵍⵉⴷⴰⵔⴰ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⵜⵄⴰⵡⴷ ⵔⴰⵄⴰ ⵢ ⵍⵎⵍⴽ ⵏ ⴷⴷⵓⵍⴰ ⵉⵜⵜⵓⵛⴰⵏ ⵉ ⵍⴼⴰⵢⵜ ⵏ ⵉⵙⵎⵙⵉⵜⵏ ⴰⴷ, ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵣⵉⴳⵙ ⵙⵜⴰⴼⴷⵏ ⵖⴰⵙ ⵎⴰⵢⴷ ⵏⵏ ⵉⵖⵉⵏ ⴰⴷ ⵉⵣⴰⵢⴷ ⵛⴰ ⵢ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵣⵉ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⵏ ⵜⴷⵎⵙⴰ. ⴰⴳⵔⴰⵡ ⵉⵜⵜⵓⵎⵙⴰⵙⴰ ⵅⴼ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⵏ 32 ⵏ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ ⵓⵎⵜⴰⴼⵇⴰ ⵙ ⵓⴷⵔⵉⵎ ⵢⵉⵡⴹⵏ ⵖⵔ 15.5 ⵎⵍⵢⴰⵔ ⴷⵔⵀⵎ. ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⴰⵏⵊⴷⴰⵎ. ⴰⴳⵔⴰⵡ ⵉⴳⴰ ⴰⵏⵊⵎⵓⵄ ⴰⴽⴷ ⵓⵎⵖⵓⵔ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵙⵙⵢⴷ ⵄⴱⴷ ⵍⵉⵍⴰⵀ ⴱⵏⴽⵉⵔⴰⵏ ⵅⴼ ⵜⵖⴹⴼⵜ ⵜⴰⴽⵙⵡⴰⵜ ⴷ ⵓⴷⴷⵓⵔ ⵏⵏⴰ ⵜⴰⴽⴽⴰ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵉ ⵉⵙⵎⵙⵉⵜⵏ ⵏⵖⴷ ⵍⵎⵛⴰⵔⵉⵄ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⴳ ⵍⴼⴰⵢⵜ ⵏ ⵓⵙⴳⵎⵉ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ. ⵇⴰⴷ ⵜⵙⵙⵓⴼⵖ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵢⴰⴹⵏ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵓⵀⵏ ⴰⴱⵔⵉⴷ ⴷⴰⵜ ⵏ ⵓⵙⵉⵔⵣⵓ ⵏ ⵉⵙⵎⵙⵉⵜⵏ ⵍⴰ ⵙⴳ ⵊⴰⵊ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵓⵍⴰ ⴱⵕⵕⴰ ⵏⵏⵙ. هاد المشاريع كتم بتعاقدات مع الدولة وبين المستثمرين على أساس بعض الامتيازات، تخص طبعا الامتيازات الضريبية، تخص أيضا دعم في مجال التكوين ودعم أيضا في مجال طبعا الربط بالشبكات الطرقية ولا ما يسمى ب l'infrastructure hors site، وهذا كله موجه إلى تنمية الاستثمار. ⵙ ⵜⵛⵔⴽⴰ ⵉⵏⴳⵔ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⴷ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵉⵅⵚⵚⴰⵏ ⴷ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵉⵄⵎⵎⴰⵏ, ⵜⵎⵙⴰⵙⴰ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⴰⴷ ⵜⴷⴷⵓ ⵖⵔ ⴷⴰⵜ ⴳ ⵙⵙⵉⵢⴰⵙⴰ ⵅⴼ ⵎⵉ ⵜⵜⵓⴱⵏⴰ ⵚⵚⵏⵉⵄⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ. استثمارات في مجال... ⵙⵙⵉⵢⴰⵙⴰ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵓⴱⵏⴰⵏ ⴳ ⵢⵉⴳⵔ ⵏ ⵜⵎⵔⵔⵉⵜ ⴷ ⵚⵚⵏⵉⵄⵜ ⴳ ⵍⵍⵙⴰⵙ ⵏ ⵓⵙⴳⵎⵉ. ⴷⵖⵉ ⵏⵜⵜⴰⴽⵣ ⵎⴰⵙ ⵉⵜⵜⵓⵎⵛ ⵓⴷⴷⵓⵔ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ ⵉ ⵏⵏⵓⵄ ⴰⴷ ⵏ ⵉⵙⵎⵙⵉⵜⵏ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⴷ ⵚⵚⵏⵉⵄⵜ. 15 ⵍⵎⵛⵔⵓⵄ ⴷⵉⴳⵙⵏ ⵓⴳⴰⵔ ⵏ ⵜⵙⵄⴰ ⵏ ⵉⵙⵎⵙⵉⵜⵏ ⴰ ⵉⵜⵜⵓⵙⵅⵚⵚⴰⵏ ⵉ ⵢⵉⴳⵔ ⵏ ⵚⵚⵏⵉⵄⵜ. ثمانية أو تسعة ديال المشاريع خاصة بالقطاع الصناعي. ⵜⵉⵔⴱⴰⵄ ⵏⵖⴷ ⵍⵍⵉⵊⴰⵏ ⵜⵉⵏⴰⵎⵓⵔⵉⵏ ⵏ ⵉⵙⵎⵙⵉⵜⵏ ⵉⵃⴰⴹⵔⵏ ⴳ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⴰⴷ ⵡⴽⴽⴷⵏ ⵅⴼ ⵎⴰⵙ ⵉⵍⴰ ⴱⴷⴷⴰ ⴰⴷ ⴹⴼⵕⵏ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵙ ⵎⵉ ⵜⴷⴷⵓ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⴳ ⵢⵉⴳⵔ ⵏ ⵚⵚⵏⵉⵄⵜ, ⵙⵙⵓⵀⵏ ⴰⴱⵔⵉⴷ ⴷⴰⵜ ⵏ ⵓⵙⵉⵜⴳ ⵏ ⵉⵙⵎⵙⵉⵜⵏ ⴳ ⵚⵚⵏⵉⵄⵜ. ⴰⴷ ⵏⵇⵇⵉⵎ ⵢ ⵓⵏⵖⵎⵉⵙ ⵏ ⵜⴷⵎⵙⴰ, ⵉⵙⵙⵏ ⵢⵉⴳⵔ ⵏ ⵚⵚⴰⴷⵉⵔⴰⵜ ⵢ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵢ ⵉⵙⴳⴳⵯⴰⵙⵏ ⴰⴷ ⵉⵏⴳⴳⵓⵔⴰ ⵜⴰⵡⴰⴷⴰ ⵖⵔ ⴷⴰⵜ ⵙ ⵓⵎⴰⵜⴰ ⵣⵉ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⵏ ⵓⵙⴳⵎⵉ. ⴰⵢⴰ ⴹⴰⵕⵜ ⵏ ⵡⴰⵔⵔⴰ ⴷ ⵉⴼⴼⵖⵏ ⴳ ⵢⴰⵜ ⵜⵖⵎⵙⴰ ⵏ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⴷ ⵉⵜⵜⴼⴼⵖⵏ ⵣⵉ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⵏ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉ ⵏ ⴹⴹⴰⵔⴼⵉⵢⴰ ⵉⵜⵀⵎⵎⴰⵏ ⵙ ⵢⵉⴳⵔ ⵏ ⵚⵚⴰⴷⵉⵔⴰⵜ ⵢ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ. ⴽⴰⵡⵜⴰⵔ ⴰⵣⵉⵔⴰⵔ ⴷ ⵓⵢⴰⵔ ⵏ ⵉⵙⴼⵉⵡⵏ. ⵙ ⵜⵍⴰⵍⵉⵜ ⵏ ⵡⵓⴷⵎⴰⵡⵏ ⵏ ⵚⵚⵏⵄⴰⵜ ⴷ ⵉⵎⴰⵢⵏⴰ ⵉⵜⵜⴼⴼⵖⵏ ⵖⴰⵔ ⵙⵙⵡⴰⵇ ⵏ ⴱⴰⵕⵕⴰ ⴷ ⵜⵢⵓⵎⵉ ⵏ ⵜⴷⵎⵙⴰ, ⵉⵙⵙⵏ ⵢⵉⵢⴰⵔ ⵏ ⵜⵜⵚⴷⵉⵔ ⴷⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴰⵎⵙⴱⴹⵉ ⵢⵉⵔⵉⵡ ⴷⵉ 10 ⵉⵙⴳⴳⵯⵓⵙⴰ ⵉⵏⴳⴳⵓⵔⴰ. ⴰⴹⵕⴰⵇ ⵏ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ ⵓⴽⵔⴰⵙ ⵓⵎⵚⵓⵔⵓⴼ ⵏ ⵓⴱⴷⴷⴰⵔ ⵏ ⵓⵙⴱⴱⴰⴱ ⴷⵉ ⵉⵙⴳⴳⵯⵓⵙⴰ ⵊⴰⵔ 2014 2016, ⴷ ⵄⴰⵡⴷ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ ⵓⵣⵔⴼ ⵉⵜⵜⵉⵇⵇⵏⵏ ⵖⴰⵔ ⵓⴱⴷⴷⴰⵔ ⵏ ⵓⵙⴱⴱⴰⴱ ⵏ ⴱⴰⵕⵕⴰ, ⵙⵉⵎⴰⵏⵜ ⵏⵙⵏ ⵙⵙⵡⵉⵣⴰⵏ ⴷⵉ ⵓⵙⵉⵔⵓ ⵏ ⵚⵚⴰⴷⵉⵔⴰⵜ ⴷ ⵓⵙⵏⵇⵚ ⴷⵉ ⵍⵄⵊⵣ ⵏ ⵓⵙⴱⴱⴰⴱ. ⵣⵉ ⴱⴷⴷⵓ ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰ ⵙⵙⵏⵏⵜ ⵚⵚⴰⴷⵉⵔⴰⵜ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵉⵊⵊⵏ ⵜⵢⵓⵎⵉ ⵜⵉⵡⴹ ⵖⴰⵔ 8.5 ⴷⵉ 100 ⵇⵉⴱⴰⵜⵛ ⵉ 1.1 ⴷⵉ 100 ⵏ ⵍⵡⴰⵔⵉⴷⴰⵜ. ⵎⴰⵎⵛ ⵄⴰⵡⴷ ⵍⵎⵓⵄⴷⴷⴰⵍ ⵏ ⵜⵜⵖⵟⵢⴰ ⵉⵢⵎⴰ ⵏ 3.4 ⴷⵉ 100 ⵓ ⵣⴰⵢⵙ ⵉⵇⵇⵉⵎ ⴷⵉ 50.8 ⴷⵉ 100 ⵇⵉⴱⴰⵜⵛ ⵉ ⵜⵢⵓⵎⵉ ⵉⴷⵔⵓⵙⵏ ⵏ ⵍⵡⴰⵔⵉⴷⴰⵜ. ⵓ ⵙⵙⴰⴱⴰⴱ ⴷⵉ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵉⴷⴰⴽⴽⵯⴰⵔ ⵖⴰⵔ ⵓⵏⵇⴰⵚ ⵏ ⴼⴰⴽⵜⵓⵔⴰ ⵏ ⵟⵟⴰⵇⴰ ⴷ ⵓⵏⵇⴰⵚ ⵄⴰⵡⴷ ⵢ ⵜⵎⵙⵖⵉⵡⵜ ⵏ ⵙⵙⵔⵄⴰⵜ ⵏ ⵓⵇⵡⵡⵎ. ⴷⵉ ⵔⵡⵇⵜ ⵉ ⵉⵊⴱⴰ ⵓⴱⴷⴷⴰⵔ ⵏ ⵓⵙⴱⴱⴰⴱ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴰⴽ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏ ⴱⴰⵕⵕⴰ ⴷⴳ ⵢⵉⵢⴰⵔ ⵏ ⵍⵅⴰⴷⴰⵎⴰⵜ ⵇⴰ ⵄⴰⴷ ⵉⴹⵄⴼ, ⵓ ⵜⴹⵄⴼ ⵄⴰⵡⴷ ⵍⵇⵉⵎⴰ ⵏⵏⵙ ⵍⵎⵓⴹⴰⴼⴰ. ⵓ ⵉⵜⵜⵖⵉⵎⴰ ⵡⵉ ⵉⵙⵜⴰⴼⴷⵏ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵣⵉ ⵜⵢⵓⵎⵉ ⵏ ⵢⵉⵢⴰⵔ ⵏ ⵚⵚⴰⴷⵉⵔⴰⵜ ⵏⵜⵜⴰ ⴷ ⵏⵏⵙⴱⵜ ⵏ ⵓⵙⵅⴷⵎ ⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ. ⵓ ⵜⵉⵢⵓⵎⵉ ⵏ ⵜⵜⵚⴷⵉⵔ ⵙⵉⵎⴰⵏⵜ ⵏⵏⵙ ⵜⵅⴷⴷⵎ ⵖⴰⵔ ⵍⴰⵏⵛⵉⵟⴰ ⵉ ⵖⴰ ⵉⵊⵊⵏ ⵜⵉⵔⵉⵡⵜ ⵜⵎⵖⴰⵔ ⴷⴳ ⵢⵉⵢⴰⵔ ⵏ ⵓⵙⵅⴷⵎ. ⵉⵎⵙⴰⵙⴰ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⵏ ⵏⵏⵓⵡⴰⴱ ⵙ ⵓⵎⴰⵙⵉ ⵍⵍⵉⴳ ⴳⴰⵏ ⴰⵖⵊⴷⵉⵎ ⴰⵙⵙⵏⴰⵟⵟ ⵅⴼ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ ⵓⵣⵔⴼ ⵏ ⵓⴷⵔⵉⵎ ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 2015 ⴳ ⵜⵖⵓⵔⵉ ⵜⵉⵙⵙ ⵙⵏⴰⵜ ⴰⵙ ⵉⵜⵜⵓⵢⴰⵏ. ⵉⵚⵡⵡⵜ ⵉ ⵍⴼⴰⵢⵜ ⵏ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ 179 ⵏ ⵏⵏⴰⵢⴱ, ⵉⵎⵛⵉ ⵏⵏⴰ ⵜ ⵄⴰⵕⴹⵏ 75 ⵏ ⵏⵏⴰⵢⴱ, ⵢ ⵍⵓⵇⵜ ⵢ ⵓⵔ ⵉⵎⵏⵉⵄ ⴰⵡⴷ ⵢⵓⵏ ⵅⴼ ⵓⵚⵡⵡⵜ. ⴰⵙⵏⴼⴰⵔ ⵓⴷⵔⵉⵎ ⵎⵉ ⵜⵜⵓⵜⵉ ⵜⵍⴰⵍⵉⵜ ⵏⵏⵙ ⵙ ⵛⴰ ⵏ ⵉⵔⴰⵄⴰⵜⵏ ⵖⵔ ⴷⴰⵜ, ⵙ ⵓⵎⴰⵜⴰ ⵓⵙⵉⵍⵉ ⵣⵉ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⵏ ⵓⵙⴳⵎⵉ ⵏⵖⴷ ⵏⵏⵓⵎⵓ ⵖⵔ 4.4% ⴷ ⵓⵏⵏⴳⵣ ⵙ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⵏ 4.3% ⵎⵛ ⵉⵢⴰ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⵏ ⵍⴱⵉⵟⵔⵓⵍ 103 ⴷⵓⵍⴰⵔ ⵉ ⵍⴱⵔⵎⵉⵍ, ⴷ ⵎⵛ ⵉⵕⵚⴰ ⵚⵚⵕⴼ ⵏ ⴷⴷⵓⵍⴰⵔ ⵖⵔ ⴷⴷⵔⵀⵎ ⵢ 8.6 ⴷⵔⵀⵎ ⵉ ⵢⴰⵏ ⴷⴷⵓⵍⴰⵔ, ⵣⵢⴰⴷⴰ ⵅⴼ ⵓⵙⵏⵛⵔ ⵏ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⵏ 22000 ⵏ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉ. ⴹⴰⵕⵜ ⵏ ⵉⵏⴳⴰⵢⵏ ⵉⵣⵔⵉⵏ ⵢ ⵛⴰ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⵏ ⵉⵣⴷⴰⵔ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ, ⴱⴷⴰⵏⵜ ⵛⴰ ⵏ ⵣⵉ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵍⴰ ⵊⵎⵎⵄⵏⵜ ⵜⵉⵎⵄⵉⵡⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵖⴰ ⵉⵜⵜⵓⵛⵉⵏ ⵉ ⵎⴷⴷⵏ ⵉⵜⵜⵓⴹⵕⵕⴰⵏ. ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ ⵏ ⵡⴰⵔⵣⴰⵣⴰⵜ ⵣⵉ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⵏⵙⵏ ⵢⴰⵏ ⵢⴰⵏ ⵓⵎⵓⴷⴷⵓ ⵏⵖⴷ ⵍⵇⴰⴼⵉⵍⴰ ⵏ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⵅⴼ ⵜⴱⴷⴷⴰ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵛⵛⵎⵙ ⴷ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵍⵇⴰⴹⵉ ⵄⵢⵢⴰⴹ ⵢ ⴷⴷⴰⵕⵍⴱⵉⴹⴰ. ⴰⵎⵓⴷⴷⵓ ⵢ ⵎⵓⵏⵏ ⵛⴰ ⵏ ⵡⵓⴷⵎⴰⵡⵏ ⵏ ⵜⵖⵎⵙⴰ ⴷ ⵜⵥⵓⵕⵉ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ, ⴰⵡⵜⵜⴰⵙ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵛⵉⵏ ⴰⴼⵓⵙ ⵏ ⵜⵎⵄⵉⵡⵉⵏ ⵉ ⴽⵓⵍ ⵉⵅⴰⵎⵏ ⵉⵜⵜⵓⴹⵕⵕⴰⵏ ⵣⵉ ⵉⵏⴳⴰⵢⵏ ⵏⵖⴷ ⵍⴼⴰⵢⴰⴹⴰⵏⴰⵜ ⵢⵉⵡⵉⵏ ⵉ ⵎⴷⴷⵏ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⴰⴷ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵎⵍⴽⵏ. ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵊⴰⵊ ⵣⵉ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ, ⵀⴰⵏ ⵜⴹⴼⴰⵕⵎ ⵉⵢⵣⵣⵓⵍⵏ ⵣⵉ ⵍⵀⵉⵏⴷ, ⵙⵓⵔⵢⴰ ⴷ ⵖⵣⵣⴰ ⴷ ⵓⵙⵜⵔⴰⵍⵢⴰ, ⵉⵏⵇⵇⵉⴹⵏ ⵏ ⴼⴰⴹⵎⴰ ⴱⵓⵍⵃⵓⵙ. 48 ⵎⵎⵓⵜⵏⵉⵏ ⴷ ⵎⵏⵏⴰⵡ ⵜⵜⵓⴱⵔⴰⵏⵉⵏ ⵖ ⵓⵜⵄⴷⴷⵓ ⵍⵍⵉ ⵉⵊⵔⴰⵏ ⵖ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⴰⵙⴰⵎ ⵙ ⵙⵙⵉⴱⴰⴱ ⵏ ⵍⵎⵓⵙⵍⵍⵃⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⵜⴰⴱⵄⴰⵏ ⵉ ⴼⴰⵚⵉⵍ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⴷⴷⵉⵎⵓⵇⵔⴰⵟⵉⵢⴰ ⵍⵡⴰⵟⴰⵏⵉⵢⴰ. ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⵉⴼⵜⴰ ⵡⴰⵣⵉⵔ ⴷⴷⴰⵅⵉⵍⵉⵢⴰ ⵔⴰⵊⵏⴰⵜ ⵙⵉⵏⵖ ⵖⴰⵙⵙⴰⴷ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵉⵛⵛⵏⴱⵓ ⵎⴰ ⵉⵊⵔⴰⵏ ⵖ ⵓⵜⵄⴷⴷⵓ ⵢⴰⴷ. ⵉⵙⴱⴰⵇⵇⴰⵢ ⵜⴰⵢⵍⴰⵍⵜ ⵏ ⵍⵄⵙⴽⵔ ⵏ ⵍⵓⵔⴷⵓⵏ ⵖ ⵓⵥⵍⵎⴹ ⵏ ⵙⵓⵔⵢⴰ ⵜⴰⵏⴹⵉⵎ ⴷⴷⴰⵡⵍⴰ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎⵉⵢⴰ ⵍⵍⵉ ⵢⵓⵎⵥⵏ ⴰⵄⵙⴽⵔⵉ ⵍⴽⴰⵙⴰⵙⴱⴰ. ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⵉⵏⵏⴰ ⵡⴰⵣⵉⵔ ⴷⴷⴰⵡⵍⴰ ⵏ ⵛⵓⵓⵏ ⵍⵉⵄⵍⴰⵎ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵍⵎⵓⵎⴰⵏⵉ ⵍⵍⵉ ⵉⵙⴰⵡⵍⵏ ⵙ ⵢⵉⵙⵎ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵎⴰⵙ ⵍⵓⵇⵜ ⴰⴷ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵏⵜⵄⴰⵡⵏ ⴷ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ ⵏ ⵓⵄⵙⴽⵔⵉ ⵍⵍⵉⵖ ⵉⵙⴽⵔ ⵍⵅⴷⵎⵜ ⵏⵏⵙ ⵍⵍⵉ ⵉⴷⴰⴼⵄ ⴼ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰⵏ ⵍⴰⵎⴰⵏⵜ. ⵜⵏⵖⴰ ⵍⵇⵓⵡⵡⴰⵜ ⵏ ⵉⵙⵔⴰⵢⵉⵍ ⴰⵙⵙ ⵍⵄⵔⴱⴰ ⵢⴰⵏ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ ⵍⵄⵙⴽⵔ ⵏ ⵃⴰⵎⴰⵙ ⵍⵍⵉⵖ ⵔⴰⵏ ⴰⴷ ⵙⴽⵔⵏ ⵜⴰⴳⵓⵜ ⵏ ⵅⴰⵏ ⵢⵓⵏⵙ, ⴰⵢⵍⵍⵉ ⵉⵙⵙⵏⴽⵔⵏ ⵉⵎⵉⵖ ⵏⴳⵔⴰⵜⵙⵏ ⵙ ⵍⵇⵔⵟⴰⵙ. ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⵜⵀⵊⵎ ⵉⵙⵔⴰⵢⵉⵍ ⴼ ⵖⵣⵣⴰ ⵙ ⵚⵚⵡⴰⵔⵉⵅ, ⵜⵉⵏⵉ ⵎⴰⵙ ⵔⴰ ⵜⵄⴰⵡⴷ ⴰⵜⵄⴷⴷⵓ ⵢⴰⴷ. ⵓⵎⵥⵏ ⵍⴱⵓⵍⵉⵙ ⵏ ⵓⵙⵜⵔⴰⵍⵢⴰ ⴰⵙⵙ ⵍⵄⵔⴱⴰ ⵙⵉⵏ ⵉⵔⴳⴰⵣⵏ ⵍⵍⵉ ⵜⵏⴹⴹⴰⵎⵏ ⵍⵉⵔⵀⴰⴱ, ⵏⵏⴰⵏ ⵎⴰⵙ ⵔⴰⵏ ⴰⴷ ⵏⵖⵏ ⵢⴰⵏ ⵖ ⵓⴳⴷⵓⴷ ⵏ ⵙⵉⴷⵏⵉ ⴰⵙⵙ ⵏ ⵜⵜⵍⴰⵜⴰ. ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⵉⵏⵏⴰ ⵍⵡⴰⵣⵉⵔ ⵏ ⵓⵙⵜⵔⴰⵍⵢⴰ ⵜⵓⵏⵉ ⴰⴱⵓⵜ ⵎⴰⵙ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵏⵔⴰⵔ ⵍⴱⴰⵍ ⵎⴰⵙ ⴰ ⵙⵓⵍ ⵓⵔ ⵉⵜⵜⵄⴰⵡⴰⴷ ⵎⴰⵢⴰⴷ. ⴰⴷ ⵏⴷⴷⵓ ⵙ ⴰⵣⵉⵍⴰⵍ, ⵜⴰⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⴱⵉⵏ ⵍⵡⵉⴷⴰⵏ ⵣⵉ ⵜⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⵉⵜⵜⵢⴰⵙⵙⵏⵏ ⴳ ⵢⵉⴳⵔ ⵏ ⵜⵎⴰⵍⵍⴰⵢⵜ ⵙ ⵍⴼⴹⵍ ⵏ ⵄⴷⴷⴰ ⵏ ⵍⵊⴱⴰⵍ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵉ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⴷ ⵉⵜⵜⴰⴷⵊⴰⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ, ⵙ ⵓⵎⴰⵜⴰ ⵉⵄⵛⵛⴰⵇⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵍⵍⴰⵢⵜ ⵏ ⵍⵊⴱⴰⵍ, ⴰⴷ ⵖⵓⵔⵙ ⴷ ⴰⵙⵉⵏ ⵣⵉ ⵎⴰⵢ ⴳⴰⵏ ⵜⴰⵎⵏⴰⴹⵜ. ⵣⵉ ⵜⵅⴼⵉ ⵙ ⵉⵎⵙⵙⵉⵜⵏ ⵢⴰⵖⵓⵍ ⵢⴰⵏ ⵉ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⴷⴰⵔⵜ ⵎⴰⵢ ⵓⵛⵉⵏ ⵛⴰ ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵏⵏⵙ ⵓⴷⴷⵓⵔ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵖⵔ ⵜⵎⴰⵍⵍⴰⵢⵜ ⵜⴰⵣⴷⴷⵉⵜ ⵏⵖⴷ ⵍⵉⴽⵓⵍⵓⵊⵉⵢⴰ. ⵏⴰⴷⵢⴰ ⵃⵙⵉⵙⵓ. ⴷⴰ ⵉⵙⵜⵜⵉ ⵎⵔⵡⴰⵏ ⴷ ⵉⵎⴷⴷⵓⴽⴽⴰⵍ ⵏⵏⵙ ⴽⵓ ⴰⵎⴳⴳⴰⵔⵓ ⵏ ⵉⵎⴰⵍⴰⵙⵙ ⵜⴰⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⴱⵉⵏ ⵍⵡⵉⴷⴰⵏ ⴰⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵙⵡⵓⵏⴼⵓ ⴷⵉⵙ ⴷ ⴰⴷ ⵉⵣⵣⵔⵉ ⴷⵉⵙ ⵜⵉⵣⵉ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ, ⵍⵓⵎⴰⵔ ⵎⴰⵙ ⵜⵄⵣⵣⴰ ⵖⵉⴼⵙ ⵜⵚⵉⵢⵢⴰⴹⵜ. ⵜⴰⵎⵏⴰⴹⵜ ⵜⵜⵢⴰⵡⵙⵙⵏ ⵙ ⵜⵎⵔⵔⴰⵢⵜ ⵜⴰⵢⴽⵓⵍⵓⵊⵉⵜ ⵏⵏⴰ ⴷⵉ ⵜⵜⴰⴼⴰ ⴰⵏⴰⵡⵏ ⵉⵅⵓⵍⴼⵏ ⵏ ⵉⵙⵍⵎⴰⵏ. وبحكم هاد المنطقة تاع بين الويدان منطقة ⵜⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⴱⵉⵏ ⵍⵡⵉⴷⴰⵏ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⴷ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵉⵖⵣⴰⵔ ⵉⵜⵜⵡⴰⵙⵙⵏ ⵙ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵉⵙⵔⵎⴰⵏ ⵉⵜⵜⵡⴰⵙⵙⵏⵏ. ⵙ ⵓⵢⴰ ⵏⵜⵜⵅⵉⵙ ⴰⴷ ⵏⴰⵙ ⴷⴰ ⵉ ⴷⵉ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵉⵙⵔⵎⴰⵏ ⵉⵜⵜⵡⴰⵙⵙⵏⵏ ⴷⴳ ⵓⵙⴰⵔⵉ ⵏ ⵜⵉⴽⵓⵍⵓⵊⵉⵜ, ⵓ ⵏⵜⵜⵅⵉⵙ ⴰⴷ ⵜⵜ ⵏⵊⵊ ⴰⴷ ⵜⵜⵡⴰⵙⵙⵏ. وتنحاولو نعرفوها. ⵜⴰⵎⵏⴰⴹⵜ ⵜⴰⵖⵓⵍ ⴷⴰ ⵜⵏⵣⵣⵖ ⵓⵟⵟⵓⵏ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ ⵏ ⵉⵎⵔⵔⴰⵢⵏ ⵉⵙⴳⴳⵯⴰⵙⵏ ⴰⴷⴷⵖ ⵉⵎⴳⴳⵓⵔⴰ, ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵢⵓⴷⵊⴰⵏ ⵉⵎⴹⴱⴱⴰⵕⵏ ⴷⴰⵜ ⵓⵙⵖⵔⵎ ⵏ ⵜⵎⵔⵔⴰⵢⵜ ⵜⴰⵢⴽⵓⵍⵓⵊⵉⵜ, ⵉⵎⵛⵉⵏⵏⴰ ⵜⴰⵖⵓⵍ ⴷⴰ ⵜⵏⵣⵣⵖ ⵉⴷ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵜⴷⵔⵉⵎⵜ ⵣⵉ ⴽⵓ ⵜⴰⵏⵉⵍⴰ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴰⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⴷⴷⵓⵏ ⴰⴷ ⴱⵏⵓⵏ ⵍⵓⵟⵉⵍⴰⵜ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ ⵙ ⵢⴰⵜ ⵜⵖⴰⵔⴰ ⵜⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏⵜ, ⵙ ⵓⵎⵃⴰⴼⴰⴹ ⵅⴼ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⴷ ⵍⵄⵡⴰⵢⴷ ⵏ ⵉⵎⴰⵣⵉⵖⵏ ⴰⵎ ⵉⵢⵓⴷⴰⵔ ⵙ ⵉⵙⵍⵍⵉⵡⵏ. أزيلال من بين أهم ⵜⴰⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⴰⵣⵉⵍⴰⵍ ⵣⵉ ⵜⵏⴷⴰⵎ ⵉⵜⵜⵡⴰⵙⵙⵏⵏ ⵙ ⵓⵙⴰⵔⵉ ⵏ ⵉⴷⵓⵔⴰⵔ ⴷ ⵜⵉⴽⵓⵍⵓⵊⵉⵜ ⵙ ⵎⵉⵏ ⴷⵉⵙ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⵜⵉⵏⵎⵉⵏ ⵉⵜⵜⵅⵚⵚⴰⵏ ⵉ ⵓⵙⴰⵔⵉ, ⵉⴷⵓⵔⴰⵔ ⴷ ⵉⵖⵣⵔⴰⵏ ⴷ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ, ⵉ ⵜⵜ ⵉⵊⵊⴰ ⴰⴷ ⵜⵉⵔⵉ ⴷ ⴰⴱⵔⵉⴷ ⵉⵜⵜⴰⵡⵉⵏ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵉⵎⵙⴰⵔⴰⵢⵏ ⵏ ⴱⴰⵕⵕⴰ ⴷ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⵜⴰⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⴰⵣⵉⵍⴰⵍ ⵜⵇⵇⵉⵎ ⴷ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵓⵔⴰⵇ ⵏ ⵓⵙⴰⵔⵉ ⴷ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵢⵉⵢⴰⵔ ⵉⵄⵡⴰ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⴷⵉ ⵢⵉⵢⴰⵔ ⵏ ⵓⵙⴰⵔⵉ ⵏ ⵜⵡⵏⵏⴰⴹⵜ ⴷ ⵓⵙⴰⵔⵉ ⵏ ⵜⵉⴽⵓⵍⵓⵊⵉⵜ. مجال السياحة البيئية والسياحة الإيكولوجية. ⵜⴰⵏⵉⵍⴰ ⵏ ⵜⴰⴷⵍⴰ ⴰⵣⵉⵍⴰⵍ ⵜⵜⵢⴰⵡⵙⵙⵏ ⵙ ⵟⵟⴰⴱⵉⵄⵜ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ ⴷ ⵍⵀⵡⴰ ⵉⵣⴷⴷⵉⵢⵏ ⴷ ⵜⵎⵔⵔⴰⵢⵜ ⵏ ⵍⵄⵡⴰⵔⵉ ⵙ ⵍⴼⴹⵍ ⵏ ⵉⵎⵓⵣⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵥⵓⴹ ⴷ ⴰⵢⵜ ⴱⵓⴳⵎⵎⴰⵣ ⴷ ⵡⵉⵢⵢⴰⴹ, ⵙ ⵓⵎⴰⵜⴰ ⵎⴰⵙ ⴷ ⵜⵓⵙⴰ ⴷⵉ ⵢⴰⵏ ⵡⴰⵏⵙⴰ ⴰⵙⵜⵔⴰⵜⵉⵊⵉ ⵉⵏⵎⴰⵍⴰⵏ ⵉ ⵜⵏⴷⵉⵏⵉⵏ ⵜⵉⵅⴰⵜⴰⵔⵉⵏ ⴰⵎ ⴹⴹⴰⵕ ⵍⴱⵉⴹⴰ ⴷ ⵎⵕⵕⴰⴽⵛ. ⵢⵓⴽ ⵣⵉ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⵉⵏⵊⵃⵏ ⴰⵢ ⵉⵙⵙⵏⵛⵔ ⵢⵓⴽ ⵣⵉ ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ ⵉⵖⵔⴰⵏ ⴱⵍⴰ ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⵣⵉ ⵓⴷⵡⵡⴰⵔ ⵏ ⴱⵍⵍⵓⵟⴰ ⵉ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵡⴰⵣⵣⴰⵏ. ⵉⵢⴰ ⵢⴰⵜ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ ⵏ ⵉⵏⴱⴳⴰⵡⵏ, ⴰⵙⵏⴼⴰⵔ ⵉⵖⵉⵏ ⴰⴷ ⵢⵉⵡⴹ ⵉ ⵢⵓⵜ ⵜⵙⵏⵏⴰ ⵙ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ, ⵉⵄⴰⵡⵏ ⵉ ⵓⵙⵙⵉⵍⵉ ⵏ ⵜⵎⴰⵍⵍⴰⵢⵜ ⵉ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ, ⵉⵎⵛⵉⵏⵏⴰ ⵉⵕⵥⵎ ⵍⴱⴰⴱ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵉ ⵡⴰⵀⵍⵉ ⵏ ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ ⵏ ⵓⴷⵡⵡⴰⵔ ⴰ. ⵣⵉⵏⴱ ⵍⴰⵊⴱⵍⵉ, ⵢⵓⵙⴼ ⵍⵅⵉⵔ. ⵚⴰⵍⴰⵃ ⴷⴷⵉⵏ ⵍⵄⵣⵣⵓⵣⵉ ⴷ ⵜⵡⵊⴰ ⵏⵏⵙ ⵉⵅⴹⴰⵕⵏ ⵎⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⵖⴰⵔⵙⵏ ⵉⵊⵊ ⵏ ⴷⴷⴰⵡⵔ ⴳ ⵢⵉⵢⴰⵔ ⵏ ⵜⵢⵓⵎⵉ ⵏ ⵓⵙⴰⵔⵉ ⵏ ⵔⴽⴰⵎⴱⴰⵡⴰⵜ. ⵅ ⵓⵢⵏⵏⵉ ⵇⴰ ⴳⴳⵉⵏ ⴰⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ ⵏ ⴹⴹⵢⴰⴼⴰ ⵄⴰⵢⵛⴰ, ⵉ ⴳⴳⵉⵏ ⵣⵉ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 2006 ⴷⵉ ⵓⴷⵛⴰⵔ ⴱⵍⵍⵓⵟⴰ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⴷⵉ ⵊⵎⴰⵄⵜ ⵏ ⴱⵔⵉⴽⵛⴰ ⵉⴹⴼⴰⵕⵏ ⵉ ⵉⵇⵍⵉⵎ ⵏ ⵡⴰⵣⵣⴰⵏ. ما عمري فكرت أنني غنستقر في العالم القروي. ⵄⵎⵎⴰⵔⵙ ⵎⴰ ⵅⴰⵔⵔⵚⵖ ⴰⴷ ⵇⵇⵉⵎⵖ ⴷⵉ ⴷⴷⵛⵓⵔⴰⵜ ⵏ ⴱⴰⵕⵕⴰ, ⵎⴰⵛⴰ ⴳⴳⵉⵖ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵓⴷⵡⴰⵔ ⴰⵡⴰⵔⵏⵉ ⵉ ⵜⵖⵓⵔⵉ ⴷⵉ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵜⵉⵟⵟⴰⵡⵉⵏ ⴷⵉ ⵜⵙⴷⴰⵡⵉⵜ. ⴷⵡⵔⵖ ⴷ ⵖⴰⵔ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵉⵏⵓ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⴳⴳⵖ ⴰⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ ⵓⵙⴰⵔⵉ ⴷⵉ ⴷⴷⵛⵓⵔⴰⵜ ⵏ ⴱⴰⵕⵕⴰ ⴰⴳ ⵔⵡⴰⵛⵓⵏ ⵉⵏⵓ ⵓⵔⴰ ⴰⴳ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⵉⵊⵊ ⵓⵎⵓⵙⵙⵓ ⵏ ⵓⵙⵅⵉ ⴽⵜⴰⵔ, ⴷ ⵡⴰⵢⴷⵓⴷ ⵉⵖⵉⵔ ⵏ ⵜⵉⵙⵉ ⵏⵏⵙ ⵏⵜⵜⴰ ⴷ ⴰⵙⴰⵔⵉ ⵏ ⴷⴷⵛⵓⵔⴰⵜ ⵏ ⴱⴰⵕⵕⴰ. هو السياحة القروية. ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ ⵏ ⴹⴹⵢⴰⴼⴰ ⵄⴰⵢⵛⴰ ⵜⴷⵊⴰ ⴳ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵓⵎⵛⴰⵏ ⵉⵚⴱⵃ, ⵉⵜⵜⵡⴰⵙⵙⵏ ⵙ ⵟⵟⴰⴱⵉⵄⵜ ⵜⴰⵚⴱⵃⴰⵏⵜ ⵏⵏⵙ. ⵇⴰ ⵉⵎⵙⴰⵔⴰⵢⵏ ⵉ ⵖⴰ ⴷ ⵢⴰⵙⵏ ⵖⴰⵔ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ ⴰ ⴰⴷ ⴰⴼⵏ ⴷⴰⵢⵙ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵜⵎⵙⵔⴰⵢⵉⵏ ⵜⵉⵚⴱⵃⴰⵏⵉⵏ, ⴷ ⴽⵜⴰⵔ ⵎⵉⵏ ⵉⵜⵜⵀⵎⵎⴰⵏ ⵎⴰⵛⵛⴰ, ⵔⴰⵎⵉ ⵜⴳⴳⵏ ⴳ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ ⴰ ⵎⴰⵛⵛⴰ ⵟⴰⴱⵉⵄⵉⵢⴰ. كنقدمو واحد المجموعة ديال الخدمات هنا في المنطقة. ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵎⵉⵏ ⵜⴳⴳⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⴷⵉ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⴰ, ⵣⵣⴰⵢⵙⵏⵜ ⵎⴰⵛⵛⴰ ⵏ ⵜⵉⴷⵜ ⵏ ⵚⵚⵃⵃⵜ ⵏ ⵣⵉⵛ, ⵓⵔⴰ ⴷ ⵉⴱⵔⵉⴷⵏ ⵏ ⵓⵙⴰⵔⵉ, ⵣⵣⴰⵢⵙⵏ ⵜⴰⵎⵃⴹⵓⵜ ⵏ ⴱⵔⵉⴽⵛⴰ ⵉ ⴷⵉ ⵉⴷⵊⴰ 670 ⵀⵉⴽⵜⴰⵔ ⵉ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵉ ⵇⴰ ⵉⵜⵜⵅⵙⵏ ⴰⴷ ⵙⴰⵔⴰⵏ ⴷⵉ ⵓⵢⴰ ⵓ ⴰⴷ ⴼⴼⵓⵊⵊⵏ ⴷⵉ ⵓⵥⵔⵉ ⵉ ⴷⴰⵢⵙ. مزيان ويستافدو من الطبيعة. وكنعاون ولادي في هاد ⵜⵜⵄⴰⵡⴰⵏⵖ ⵜⴰⵔⵡⴰ ⵉⵏⵓ ⴷⵉ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ ⴰ ⵏ ⵓⵏⵡⵊⵉ, ⵜⵜⴰⵙⵏ ⴷ ⵖⴰⵔⵏⵖ ⵉⵎⵙⴰⵔⴰⵢⵏ, ⵓ ⵇⴰ ⵙⵙⵓⵊⴰⴷⵖ ⵏⵛⵛ ⴷⴰⵏⵉⵜⴰ ⵎⴰⵛⵛⴰ, ⵎⴰⵛⵛⴰ ⵟⴰⴱⵉⵄⵉⵢⴰ. ⵓ ⵇⴰ ⵏⵛⵛⵉⵏ ⵖⴰⵔⵏⵖ ⴽⵓⵍⵛⵉ ⴷⴰⵏⵉⵜⴰ, ⵣⵣⵛⵜ ⴷ ⵣⵣⵉⵜⵓⵏ ⵏⵏⵖ, ⵓ ⵇⴰ ⵜⴳⴳⵖ ⵓⵔⴰ ⴷ ⵍⴱⵉⵚⴰⵕⴰ. الغرسة ديالنا طبيعي، عندنا الزيت، عندنا الزيتون، عندنا كنصاوب بيصارة. ⵜⴰⵡⵊⴰ ⵏ ⵍⵄⵣⵣⵓⵣⵉ ⵇⴰ ⴳⴳⵉⵏ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵎⴰ ⵖⴰ ⵅⵔⵇⵏ ⴰⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ ⵏ ⵓⵏⵡⵊⵉ ⵄⴰⵢⵛⴰ, ⵓ ⵇⴰ ⵔⵣⵣⵓⵏ ⵎⴰ ⵣⴰⵢⵙ ⴰⵔⵏⵉⵏ ⵖⴰⵔ ⵣⴷⴰⵜ ⴽⵜⴰⵔ ⴳ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⵉ ⴷ ⵉⴳⴳⵯⴰⵔⵏ, ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵉⵅⵓⵎⴱⴰⵔ ⵉ ⵇⴰ ⵄⴰⴷ ⵜⵜⴱⴷⴷⴰⵏ ⴳ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵏⵙⵏ, ⴷ ⴽⵜⴰⵔ ⵎⵉⵏ ⵉⵜⵜⵀⵎⵎⴰⵏ ⴰⵅⵓⵎⴱⵔ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵉⵜⵜⵏⵇⴹⴰⵄⵏ ⵅⴰⵙⵏ ⵔⴱⴷⴰ ⴷ ⵓⵅⵓⵎⴱⵔ ⵏ ⵓⴱⵔⵉⴷ. ⴱⴷⴰⵏⵜ ⵉ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⴹⴹⴰⵕ ⵍⴱⵉⴹⴰ ⵉⴹⵏⵏⴰⵟ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵡⴰⵍⴰ ⵜⵉⵙ 10 ⵏ ⵜⵙⵎⵖⵓⵔⵜ ⵏ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⵜⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏⵜ ⵏ ⵍⵃⵙⵉ ⵏ ⵍⵇⵓⵔⴰⵏ ⴷ ⵜⵜⵊⵡⵉⴷ ⵏⵏⵙ. ⵜⴰⵡⴰⵍⴰ ⵢⴰ ⵎⵓⵏⵏ ⵡⴰⵜⵜⴰⵢⵏ ⵏ 50 ⵏ ⵢⵓⵏ ⵣⵉ 37 ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵜⴰⵎⵓⵏⵙⵍⵎⵜ. ⴰⵙⴽⴽⴰ ⵇⵏⵏ ⴰⴷ ⵜⵙⵖⵉⵎ ⵉ ⵢⴰⵏ ⵢⵉⴹ ⵏ ⵍⵇⵓⵔⴰⵏ ⵉ ⵖⴰ ⵜⵜⵓⵛⵉⵏⵜ ⵜⵙⵎⵖⵓⵔⵉⵏ. ⴼⴰⴷⵡⴰ ⴰⵎⵖⴰⵔ. ⵍⵊⴰⵢⵣⴰ ⵏ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⵉ ⵓⵃⴼⴰⴹ ⵏ ⵍⵇⵓⵔⴰⵏ ⵍⴽⴰⵔⵉⵎ ⴷ ⵜⵖⵔⵉ ⵏⵏⵙ ⴳ ⵏⵏⵓⴱⵜ ⵡⵉⵙ 10, ⵏⵜⵜⴰⵜ ⴷ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵎⵓⴱⴰⴷⴰⵕⴰ ⵖⴰⵔⵙ ⵕⵕⴰⴷⴷ ⴷ ⴰⵚⴱⵃⴰⵏ ⴳ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏ ⵡⴰⵄⵔⴰⴱⵏ ⴰⴽⴷ ⵉⵎⵙⵔⵎⵏ, ⵎⵉⵏⵣⵉ ⴷ ⵜⴰⴱⵔⴰⵜ ⵉ ⵜⵙⵙⵉⵡⴹ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⵇⴰ ⵜⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵙ ⵜⵜⵄⵍⵉⵎⴰⵜ ⵢⵓⵄⵔⴰⵏ ⵏ ⵓⵊⴷⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⵍⵇⵓⵔⴰⵏ ⵍⴽⴰⵔⵉⵎ ⵉⵃⴼⴹⵏ ⵓ ⵉⵅⵚⵚⴰⵏ ⵖⴰ ⵜ ⵏⵃⴼⴹ. ⵜⴰⵡⵙⵉⵜ ⴰ ⵜⵎⵖⴰⵔ ⵓ ⵜⴳⴳⵓⵔ ⵜⵜⵡⴰⵙⵙⵏ ⵓ ⵜⵔⴰⵇⵇⴰ ⵎⴽⵓⵔ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ. ⵓ ⵜⴱⴷⴷⴰⵏ ⵅⴰⵙ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⴷⴰⵢⵙ 10 ⵏ ⵢⵉⵡⴷⴰⵏ ⵣⵉ ⵉⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵏ ⵉⵜⵜⵇⵇⴰⵔⵏ ⴷ ⵉⵎⴰⵙⵙⵏⴰⵡⵏ ⵣⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⴱⴰⵕⵕⴰ ⵉⵏⵙ. ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵉⴳⴳⵓⵔ ⵏⵜⵜⴰ ⴷⵉ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵏⵜⵜⴰ ⵉ ⴷ ⵉⵏⵏⴰ ⴰⵎⵉⵔ ⵍⵎⵓⵎⵉⵏⵉⵏ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵡⴰⴳⴳ ⵓⵎⵃⵉⵣⵡⴰⵔ ⴰ. أمر سيدنا أمير المؤمنين بتنظيمها. ⵏⵏⵓⴱⵜ ⴰ ⵜⴰⵏⵉⵜⵉⵏ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⴷ ⴰⵎⵙⴰⴳⴰⵔ ⴷ ⵓⵎⵉ ⴳⴳⵉ ⵖⴰⵔ ⵉⵏⵏⵉ ⴳ ⵉⵛⴰⵔⴽⵏ ⴳ ⵓⵎⵃⴰⵎⴰⵜ. ⵍⵎⴰⵛⴰⵢⵅ ⵉⵊⵊⴰⵏ ⴳⵉ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⵉⵜⵃⴽⴰⵎⵏ ⴰⴷ ⴳⴳⵉⵏ ⵉⵎⵙⴰⴳⴰⵔⵏ ⵏ ⵍⵄⵉⵍⵎ ⵉ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⴳ ⵉⵜⵎⵃⴰⵎⴰⵜⵏ ⴳⵉ ⵜⵜⴰⵅⴰⵚⵚⵓⵚⴰⵜ ⵏ ⵄⵓⵍⵓⵎ ⵍⵇⵓⵔⴰⵏ ⴷ ⵇⴰⵄ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵉⵜⵇⵇⵔⵏ ⵖⴰ ⵎⵉⵏ ⵉⵊⵊⴰⵏ ⴷ ⵍⴼⵉⵇⵀ. هناك لجان تعنى بالاستماع إلى المشاركين. ⴷⵉⵏⵏⵉ ⵜⵉⵔⴱⵉⵄⵉⵏ ⵜⵙⵔⴰⵏⵜ ⵉ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵉⵛⴰⵔⴽⵏ ⵓ ⵙⵔⵓⵙⴰⵏⵜ ⵜⵓⴷⵉⵏⵉⵏ ⵉ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵉⵛⴰⵔⴽⵏ. ⴷⴳ ⵓⵏⴳⴳⴰⵔⵓ ⴽⵙⵉⵏ ⵜⵔⴰⵜⴰ ⵏ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵉⵛⴰⵔⴽⵏ ⴷⵉ ⵜⵏⴰⵢⵏ, ⵓ ⵢⵉⵡⵏ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⴷ ⵡⵉⵙ ⵙⵉⵏ ⴷ ⵡⵉⵙ ⴽⵕⴰⴹ. ⵙⵏⵉⵇⴰⵏ ⵡⵉ ⴷ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⴷ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⴷ ⵡⵉ ⵜ ⵉⴷ ⵉⴹⴼⴰⵕⵏ ⴷ ⵡⵏ ⵉ ⵜ ⵉⴹⴼⴰⵕⵏ. ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⴳ ⵉⵜⵎⵙⴰⴳⴰⵔⵏ ⵜⴰⵏ ⴰⴷ ⴽⵜⵓⵏ ⴳⵉⵏⵜ ⵏ ⵜⵔⴰⵔⵉⵜ ⵏ ⵔⵎⵓⵔⵓⴷ ⵏ ⵏⵏⴱⵉ. التي تصادف المولد النبوي الشريف. ⵉⵏⵏⵉ ⴳ ⵉⵜⵎⵃⴰⵎⴰⵜⵏ ⵓⵙⵉⵏ ⴷ ⵣⵉ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵉⵎⵙⵔⵎⵏ, ⵎⵙⴱⴹⴰⵏⵜ ⵍⵎⵓⵙⵜⴰⵡⴰ ⵏ ⵜⵖⵔⵉ ⵏⵙⵏ, ⵎⴰ ⵅⴼ ⵢⵓⵙⵉ ⴷ ⴳ ⵟⵟⴰⴱⵉⵄⴰ ⵓⵎⵃⴰⵎⴰⵜ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⴰⵔⵏⵓⵏ ⴽⵜⴰⵔ ⴰⴷ ⴼⵀⵎⵏ ⵓ ⴰⴷ ⵃⴼⴹⵏ ⵍⵇⵓⵔⴰⵏ ⵍⴽⴰⵔⵉⵎ. أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. ⵉⵙⵖⵉⵎⴰ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵉⵔⵣⵣⵓⵜⵏ ⵏ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ ⴷ ⵜⵡⵏⵏⴰⴹⵜ ⵙ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⴷ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵉⵔⵣⵣⵓⵜⵏ ⴳ ⵉⴳⵔ ⵏ ⵍⴰⵏⵜⵔⵓⴱⵓⵍⵓⵊⵢⴰ ⵢⴰⵜ ⵜⵉⵏⴰⵡⵜ ⵅⴼ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵜⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵉⵏ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴰⵄⵔⴰⴱ. ⵜⵉⵏⴰⵡⵜ ⴰ ⵅⴼ ⵉⴱⴷⴷ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⵍⵎⴰⴷ ⵏ ⵍⴰⵏⵜⵔⵓⴱⵓⵍⵓⵊⵢⴰ ⴳ ⵜⵙⴷⴰⵡⵉⵜ ⵏ ⵙⵟⵉⴼ ⵏ ⵍⵊⴰⵣⴰⵢⵔ. ⴰⵡⵜⵜⴰⵙ ⵏ ⵜⵉⵏⴰⵡⵜ ⴰⴷ ⴰⴷ ⵜ ⵏⵉⵙⵉⵏ ⴷ ⵣⵓⵀⵔⴰ ⵍⵎⵃⵊⵓⴱⵉ ⴷ ⵟⴰⵔⵉⵇ ⴰⵡⵔⴰⵖ. ⵜⴰⵖⴰⵡⵙⴰ ⵏ ⵓⵙⵙⵉⵙⵏ ⵙ ⵍⴰⵏⵜⵔⵓⴱⵓⵍⵓⵊⵢⴰ ⴳ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⴰⵎⵖⴰⵔⵉⴱⵉ ⵏⵜⵜⴰ ⴰⵢⴷ ⵉⴳⴰⵏ ⵜⴰⵏⵇⵇⵉⴹⵜ ⵅ ⵎⵉ ⵉⵜⵜⵓⵎⵔⴰⵔⴰ ⵕⵕⴰⵢ ⴳ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⴰⴷ ⵉⵙⵎⵓⵏⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵉⵙⵍⵎⴰⴷⵏ ⴷ ⵉⵎⵔⵣⴰ ⵉⵔⵣⵣⵓⵏ ⴳ ⵉⴳⵔ ⵏ ⵍⴰⵏⵜⵔⵓⴱⵓⵍⵓⵊⵢⴰ. ⴰⵙⵍⵎⴰⴷ ⵉⴳⴰⵏ ⴰⴳⵔⴰⵡ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵉⵡⵍ ⵅ ⵜⵙⵓⵔⵉⴼⵉⵏ ⴷ ⵉⴱⵔⴷⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⴱⴱⵉ ⵉⴳⵔ ⵏ ⵍⴰⵏⵜⵔⵓⴱⵓⵍⵓⵊⵢⴰ. استعرض المحطات الكبرى، مرحلة ⵙⵙⵉⵡⵍⵅ ⵅⴼ ⵉⴱⵔⴷⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⴱⴱⵉ ⵉⴳⵔ ⵏ ⵍⴰⵏⵜⵔⵓⴱⵓⵍⵓⵊⵢⴰ ⵙⴳ ⵣⵉⴽ ⵍⵃⴰⵍ ⴰⵔ ⴷⵖⵉ, ⴷ ⵏⴽⴽⵉⵏ ⵍⴰ ⵜⵜⴰⵏⵏⵉⵅ ⵎⴰⵙ ⵉⵍⵍⴰ ⵢⵓⵏ ⵓⵔⴰⵄⴰ ⵙ ⵖⵔ ⴷⴰⵜ ⴰⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵎⵓⵛ ⵡⴰⴷⴷⵓⵔ ⵉ ⵢⵉⴳⵔ ⴰⴷ ⴰⵛⴽⵓ ⵖⵓⵔⵙ ⴰⴷⴷⵓⵔ ⴳ ⵓⵙⵙⵉⵍⵉ ⵙ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⵏ ⵓⴳⴷⵓⴷ. أهميته، ماذا يمكن أن يقدم في مسار التنمية الاجتماعية في الفضاء المغاربي. ⴰⵎⴽⵉⵏⵏⴰ ⵙⵙⵉⵡⵍⵏ ⴳ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⴰⴷ ⵅⴼ ⵜⵣⵎⵎⴰⵔ ⵏⵏⴰ ⵜⵜⴳⵉⵏ ⵉⵎⵔⵣⴰ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ ⴰⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵙⴱⵓⵖⵍⵓⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵏ ⵍⴰⵏⵜⵔⵓⴱⵓⵍⵓⵊⵢⴰ, ⵙⵙⵉⴼⴼⵏ ⵜⴰⵢⵙⵙⵉ ⵏⵏⵙⵏ, ⴰⵙⵉⵏ ⵣⵉⴳⵙ ⵜⵉⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ, ⴰⵢⴷⴰ ⵏⵏⴰ ⴰⴷ ⵢⴰⴷⵊ ⵍⴰⵏⵜⵔⵓⴱⵓⵍⵓⵊⵢⴰ ⴰⴷ ⵜⴰⵎⵥ ⴰⴷⵖⴰⵔ ⵏⵏⵙ ⴳ ⵉⴳⵔ ⵏ ⵍⵄⵓⵍⵓⵎ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ. ⵏⴽⵓⵏⵏⵉ ⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⴰⴷ ⵏⵙⴽⵙⵉⵡ ⵉⵅⴼⴰⵡⵏ ⵏⵏⵖ ⵣⵓⵏ ⴷ ⵏⵙⴽⵙⵉⵡ ⵍⵎⵔⴰⵢⴰ, لأن ⵢⴰⵏ ⵙⵙⵢⴰⴷ ⴰⴷ ⵖⵉⴼⵏⵖ ⵉⵙⴰⵡⴰⵍⵏ, ⴰⴷ ⵏⵙⴽⵙⵉⵡ ⵎⴰⵏ ⵢⴰⵏ ⵏⴽⵓⵏⵏⵉ عبر ⴰⵢⵏⵏⴰⵖ ⴷ ⵏⵏⴰⵏ ⴳⵉⵏⵖ. ⴷⵖⵉ ⵏⵣⵔⵉ ⵙ ⵢⴰⵜ ⵍⵎⵔⵃⴰⵍⴰ ⵏⵏⴰ ⵔⴰ ⵏⵙⴽⵙⵉⵡ ⵏⴽⵓⵏⵏⵉ ⵙ ⵉⵅⴼⴰⵡⵏ ⵏⵏⵖ, بمعنى أنه ندرس أنفسنا من الداخل وليس من الخارج كما كان في السابق. ⴰⵔ ⵉⵙⵖⵉⵎⴰ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⴰⴷ ⵉⴷⵊ ⵙⴳ ⵉⴳⵔⴰⵡⵏ ⵉⵜⵜⴳ ⵓⵙⵉⵏⴰⴳ ⴰⴳⵍⴷⴰⵏ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⴰⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵜⵓⵎⵙⴱⴷⴰⵍⵏ ⵉⵙⵡⵉⵏⴳⵉⵎⵏ ⵉⵏⴳⵔ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ ⴳ ⵉⴳⵔ ⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵍⵄⵓⵍⵓⵎ, ⵉⵜⵜⵓⵣⴰⵢⴷ ⵖⵔ ⴷⴰⵜ ⵙ ⵍⵎⵄⵔⵉⴼⴰ ⴷ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⴳ ⵇⵇⴰⵃ ⵉⴳⵔⴰⵏ. ⴰⴷ ⵏⵇⵇⵏ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⴰ ⵙ ⵢⴰⵜ ⵜⵎⵖⵔⴰ ⵜⵙⵖⵉⵎⴰ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵜⵉⵣⴰ ⵅⴼ ⴽⵍⴰⵙⵉⴽⵉⵢⴰⵜ ⵍⴰⵟⵍⴰⵙ, ⵜⴰⵎⵖⵔⴰ ⵉⵜⵜⵓⵢⴰⵏ ⴰⴷⴷⵓ ⵏ ⵜⵎⴰⵜⴰⵔⵜ: ⴰⵙⵃⵢⵓ ⵏ ⵜⵎⴽⵜⵉⵜ ⵏ ⵜⵥⵓⵕⵉ ⵍⴱⴰⴱ ⵉ ⵍⵃⴹⴰ ⵏ ⵜⵎⴰⴳⵉⵜ ⴷ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ. ⵜⴰⵎⵖⵔⴰ ⵜⵃⵢⴰ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵜⵥⵓⵕⵉ ⵣⵉ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵅⵏⵉⴼⵕⴰ ⵙ ⵕⵕⵉⵢⴰⵙⴰ ⵏ ⵓⵏⴰⵥⵓⵕ ⵄⴱⴷ ⵍⵡⴰⵃⴷ ⵃⵊⵊⴰⵡⵉ. ⵙⵍⵉⵎⴰⵏ ⵄⵟⵟⵓ ⴷ ⵎⵓⵔⴰⴷ ⴰⵄⵔⴱⴰⵏ. ⵜⵙⵙⵔⵖ ⵜⵎⴰⵡⴰⵢⵜ ⴷ ⵉⵣⵍⴰⵏ ⵏ ⵍⴰⵟⵍⴰⵙ ⵏ ⵣⵉⴽ ⵉⵏⴱⵢⴰⵡⵏ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⴳⵔⵏ ⵜⴰⵙⵓⵔⵉⴼⵜ ⵙ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⴰⴷⵍⵙⴰⵏ ⴰⴳⴷⴰⵍ ⴳ ⵕⵕⴱⴰⵟ. ⵜⴰⵎⵍⴷⴰ ⵏⵏⴰ ⴳ ⵜⵏⵓⵔⵣ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵜⵉⵣⴰ ⴰⴷ ⵜⵙⵙⵉⴷⵔ ⵜⴰⵎⴽⵜⴰⵢⵜ ⵜⴰⵥⵓⵕⴰⵏⵜ ⵙ ⵎⴰⵙ ⵜⴳⴰ ⵉⵖⵙ ⵏ ⵓⵃⵟⵟⵓ ⵏ ⵡⴰⵢⴷⴰ ⴰⵥⵓⵕⴰⵏ ⴷ ⵓⴷⵍⵙⴰⵏ ⴰⵎⵖⵔⴰⴱⵉ. ⵍⵊⵔⴷ ⵉⵏⴰⵥⵓⵕⵏ ⵢⵓⵛⴰⵏ ⵉ ⵜⵥⵓⵕⵉ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵇⵇⵉⵎⵉⵏ ⵍⴰⵖⴰⵏⵉ ⵏⵙⵏ, ⴰⴷ ⵏⵉⵏⵉ, ⵙⵓⵍ ⴷⴷⵔⵏ, ⵙⵓⵍ ⴷⴰ ⵜⵏ ⵜⵜⵉⵔⵉⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ. ⵜⴰⵎⵍⴷⴰ ⴷⴷⵖ ⵜⴰⵥⵓⵕⴰⵏⵜ ⵉⵙⵎⴰⵜⵜⵉ ⴷⵉⴳⵙ ⵓⵏⴰⵥⵓⵕ ⴰⵎⴰⵣⵉⵖ ⵄⴱⴷ ⵍⵡⴰⵃⴷ ⵃⵊⵊⴰⵡⵉ ⵉⵏⴱⵢⴰⵡⵏ ⵏ ⵜⵎⵖⵔⴰ ⴷⴷⵖ ⵙ ⵉⵖⵓⵍⵉⴷⵏ ⴷ ⵉⴷⵓⵔⴰⵔ ⴷ ⵍⵄⵡⴰⵔⵉ ⵏ ⵍⴰⵟⵍⴰⵙ ⴷ ⵉⵖⴱⵓⵍⴰ ⵏ ⵜⵎⴰⵡⴰⵢⵜ ⴷ ⵡⴰⵡⴰⵍ ⴰⵥⵓⵕⴰⵏ ⵏ ⵣⵉⴽ, ⵏⵏⴰ ⵉⵏⵓⵔⵣⵏ ⵓⵏⵏⴰ ⴰⵙ ⵉⵜⵜⵙⵙⵓⵏ ⵜⵉⵃⵏⴷⵉⵔⵉⵏ ⵏ ⵎⵓⵣⵓⵏ. هذه المؤسسات الراعية منها وزارة الثقافة. ⵜⵉⵎⵔⵙⴰⵍ ⵏⵏⴰ ⵉⴽⴰⵏ ⵜⴰⵙⴳⴰ ⵉ ⵜⵥⵓⵕⵉ ⴰ, ⴳ ⵡⵉⵏⵏⴰ ⴳ ⵜⵍⵍⴰ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ, ⵎⴰⵛⴰ ⵏⴽⵏⵉ ⴰⵔ ⵏⵙⵙⵓⵜⵓⵔ ⴰⴷ ⴷⵉⴷⵏⵖ ⴰⵏⴼⵏⵜ ⵜⵎⵔⵙⴰⵍ ⴷⴷⵖ ⵜⵉⵍⵓⴳⴳⴰ ⵏ ⵓⵎⵙⴰⵡⴰⴹ ⴰⵛⴽⵓ ⴷⴰ ⵏⵜⵜⴳ ⵜⵉⵎⵙⵓⵎⴰⵏ ⵜⵉⵅⴰⵜⴰⵔⵉⵏ. نقوم بمجهود في إطار العمل الجمعوي، ولكن هذا المجهود النجاح ديالو رهين بتدخل هذه المؤسسات الراعية. ⵜⴰⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵓⵏⴰⵥⵓⵕ ⵃⵊⵊⴰⵡⵉ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⴳⵔⵏ ⴰⵙⵓⵔⵉⴼ ⵣⵉ ⵅⵏⵉⴼⵕⴰ ⵜⵖⵉⵢ ⴰⴷ ⴷ ⵜⵙⵏⵎⵉⵍⵉ ⵉⵣⵍⴰⵏ ⵏ ⵣⵉⴽ ⴷ ⵉⵡⴰⵍⵉⵡⵏ ⵏⵙⵏ ⵉⵥⵉⵍⵏ ⵏⵏⴰ ⴳⵔⵏ ⵉⵎⵣⵡⵓⵔⴰ ⴷ ⵡⵉⵏⵏⴰ ⵉⵙⴱⴷⴷⵏ ⵜⵉⵔⵙⴰⵍ ⵏⵏⵙ ⴰⵎ ⵉⵏⵔⵃⵓⵎⵏ ⵃⵎⵎⵓ ⵓⵍⵢⴰⵣⵉⴷ ⴷ ⴱⵏⵏⴰⵚⵕ ⵓⵅⵓⵢⴰ ⴷ ⵉⵏⴳⴳⴰⵏ ⵏⵙⵏ. ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵢⵉⴹ ⴰⴷ ⵉⵎⵛⵉ ⴷⵉⵏⵏⴰ. ⴰⴷ ⵓⵔ ⵜⵜⵓⵎ ⴰⵣⵉⵙⵉ ⵢⵄⵏⵉ ⵎⴰⵢⴷ ⵜⴹⴼⴰⵕⵎ ⵎⵉⵎⵛ ⵖⴰ ⵢⵉⵍⵉ ⵍⵃⴰⵍ ⴰ ⵏ ⵉⴳⵏⵏⴰ ⴷ ⴽⴰⵡⵜⴰⵔ ⴰⵣⵉⵔⴰⵔ. ⵇⵇⵉⵎⴰⵜ ⵉ ⵍⵎⴰⵏ ⴰⵔ ⵉⴹ ⵏ ⵡⴰⵙⴽⴽⴰ ⵙ ⵕⴱⴱⵉ.